Đó chị đó. Ừ, khắm đi. Đó, đó mà video đó. Nó, nó, Mà phải ít biết, biết mà ít kiểu biết nớ. Cách kiểu nữa. Ừ, em. Tôi tệ cả chính pháp báo sao đây này nó. Ăn đi đó kiểu đó, kín ơi, tu kín năng sương đó ai ơi. Ôi, ôi, đơn nạc ơi, chu hà đà, nó ai ơi, trời điều, ai ơi, nó. Khán bà, chớ pi chứ khá đó, ai muốn có tin sương sẻ, in đi nòng hạt ơi, chớ pi chứ bái sẽ đà. Lo anh tê mắn pin sương tăn, đó đen ơ, phun sương ai bốc bếp cắn, nó đong pheng chỉ hiểu, ai đã đi. Hãy đi pi chứ biểu, sớ nong nó trôi phai bút ra đồ, con nơ kiểu, nó kín nơ làng kiểu, nó ai nơ. Ôi, xin ba kiểu kín ơi nó. Ôi, ôi, cô nà ơi, bà sầu hói bác khát khớt cắn đeo pì là mắn mẫu mi đi diều. Bà sầu hói bác khát theo cắn, nó phép ngăn có chít chít tàn, sao chít bất tán ổ, nó sớt chu lạc với mùa mưa đi mình ơi, bùn bát ơi. Hãy đi sau hói coi chào in, đó đang đi bắn hoa chín nơ nông là, nó ai nơ chờ điều ai nơ. Ơi, xin tê à đà, nong ơi đang chôm, nong ơi nó. Ơi ơi, cái ni pi so pa in, sa nong nang, pa bu ta lu. Ai ti so tu sa peng kai mang. E lo kun ma ơi, pi so ta in. Lo anh nong po la, pay bang lai, hon na ne, chu a ne, cha điều, pi ne no. Ôi, ôi, ta qua bên là ngắm bên yêu là lo về vai bắn rồi, có lại nữa, phi cặp là, lo anh nong tốt rồi, phải bút ra đồ đó đi. Ôi, ôi, bắt tôi đều ai có bên nạc nạc nặng, con mốc body, đi nong đi, bùn bắn phi đi nó. Bên đến này dây nặng, con tờ quăng, có sáng đi đọc cho, đọc chứa lắc tăng kẻ ai ơi. Sơ ơi là, chỉ ba sơ lờ, mà lê bùn bắn, nhí ngơ. Ôi, ôi, đàn hoa xưa nỉ nê sông hao na sương cần lai. Là che là quái quá âm tham thổi, sương lê minh á minh ơi, phở có bất tư lắc rồi, bạn u so nong là. Lo như là tốm chê, ai xin bùn phân phi nơ no. Ôi, ôi, sai ta ôi, nó lết tôi bằng đĩa đi, ai có để in to là lo anh nong tưng tôi đĩa bằng tay nó đi đong hạt đi bùn bắn ai ư. Ơi nâng mì ta khóa máy sẽ uẩn, nó bóp tiếng chớ mà giảm khỏi. Xin nó đi như ngôi bóp bóng đà, sự nói đó táng mang tơn yên. Chớ năn nó mà bóng tòng cằn, chứ này dừng rú kém phêng sàng, bất cứ đà, nó chang há lạc tốt tiếng đi kiểu. Lo ký nơi chờ điều ai ơi. Ôi, chang hè mắt chang tàn, tịt phun sương thú côn kênh, cứ nê ai sới nô. Ôi, ôi, ꞌtáng sương căn, ải ꞌcọ đảy ꞌlạ cá ꞌmự ải ꞌcọ. ꞌMứng ꞌcứ đaư đé ꞌcốn chả ꞌnị, ꞌmự ải ꞌchương ꞌpéng pay Việt Nam kếp cáy ꞌnặn ꞌna. Ải ꞌcọ ải so phép ꞌmí ải chaư đi, chắng đảy ꞌsớ ua ꞌnọng. ꞌSịn ꞌnị ꞌvới ꞌtếng cá ꞌlạ, ꞌpưa ꞌnọng ꞌmắn đu đi quay video. Đu quay video đứa té chaư kiẻo. ꞌSịn ꞌnị ꞌvới ꞌchư ải ꞌnưng ꞌchư kiẻo, ꞌsớ ꞌnọng pên ꞌcú ꞌhiếng pay ꞌnị kiẻo. Lo ꞌkí ꞌnọi lăng ꞌtan ꞌquám sương ải ơi. Ôi, báu ꞌva ꞌnị ꞌlạ, ꞌnhính ơi, ta đứa đảy ꞌmắn ꞌnọng ơi ꞌnọ. Ôi, ôi, ꞌnặn ꞌhặc ơi, dạt ꞌngoát ꞌsướng té ải ꞌcọ ꞌlới pay, ꞌcứ ꞌmướng ꞌláng ꞌló kin đaư. Gửi té ố pay dạp ơi, dạp ꞌnọng ải ꞌhọt ꞌnáng tin ꞌnặn ꞌna. ꞌMự ꞌnặn ải ꞌcọ ꞌnăng đảy pin pin tăm, lai pú phiêng, la ôn ế, pin ꞌnăng đảy đính tảu, dạp ꞌván ꞌnhính ꞌhọt ta đảy. Tứ ải ꞌchí pay sóp ꞌtáng đồng bằng, ꞌnhính ꞌnặn ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc ơi, ꞌva ꞌmí ꞌlạ, ꞌlọ ꞌén khăn ải ꞌcọ báu ꞌhọt pay ꞌnặn ꞌnị ꞌnọ. Hả ꞌva ta pên ꞌsứ ta đé cám ơn ꞌpéng ꞌchương pay, ꞌlọ ꞌpi ải ꞌnăng hẻo, ꞌpi ꞌnăng đảy pay ꞌtán ỉn, ꞌlọ đảy bản bản, quảng ꞌmướng cay ꞌnặn ꞌlọ, bun ꞌpắn ải ơi. ꞌSới, ꞌsới, ꞌsới ꞌlạ, ꞌmá sương ꞌcứn đé sai ꞌnặn ꞌnhính ơi. Ôi, ôi, ải pay đó ꞌmự ꞌnhính ơi, báu ꞌchư ải pay ꞌmặc ꞌchu ꞌtáng cay ꞌsứa ꞌnọng ꞌnị ꞌlạ. Nó ải ơi, ải báu ꞌchư ꞌchí pay ꞌmặc ꞌlạ, ꞌpứng ꞌmắn pên sai hua ꞌhướn ꞌnị ꞌvới ꞌnọng ơi. Hả pên ꞌsứ ꞌnị ꞌvới ꞌnọng pên ngắm ꞌpắn ꞌnớ đaư, ꞌpi ải ꞌpắn kiẻo té đó đa ải ơi, ꞌpi ꞌnọng ꞌmé chiêu. Lo cá bản bản quảng ꞌmướng cay, đa ꞌnị ꞌvới ꞌchu tiếng ꞌnị chaư điêu ꞌpi ꞌnị ꞌnọ. Pên ꞌsứ ꞌnị hua ta ải ꞌnăng ꞌcứ bươn ꞌnị nhảy, dú săng phường củ, báu đảy ꞌtán ỉn, ꞌmẹ ꞌchu đuả, nói quảng ꞌchương ải ꞌnị ta đảy. Lo ải ơi. Ơi, ải é nhảy, ꞌpưa ꞌmí lai ꞌviạk bái khu khong, lo ꞌsứ ꞌlị ꞌhặc ơi, pên té báu đảy ꞌtán kiẻo, tiên ꞌnọng ải chắng é nhảy, lo ꞌquá ꞌnọ. Ôi, ôi, ꞌnặn ꞌhặc ơi, ꞌmí ꞌlạ, ꞌnọ ải ꞌmá khăn khum, ꞌcọ đảy ꞌnhính chăn ơi, hên ải ꞌmá khăn khum. ꞌMự ꞌchí pá ổ, tiên ꞌnọng ꞌnăng biêu, páu lai, ꞌcọ đảy ꞌmự sai ta ải ꞌcứ uôn, dú ꞌtáng ꞌmướng khong củ, ꞌpi đính tảu, dăm ꞌchu, báu ꞌvẹ ꞌnón dăm ꞌhướn ꞌnặn ꞌna. Hả, ôi, ôi, ꞌmá ꞌhướn ꞌnặn ꞌcứ đaư hên, khắm ꞌmự pay khỏi, ꞌsịn đi ꞌnọng ꞌhặc ơi, ꞌchư ꞌchu té ỉn. Báu ꞌchư ꞌchu ỉn té ꞌnọi đảy, ꞌnọ bốm áng pả, ꞌmạy ꞌcọ đa ꞌchu chăn ꞌnặn ta, đảy ải ꞌna. Ôi, ôi, ꞌnặn ꞌhặc ơi, ꞌchu ꞌhặc ta, ꞌnọ ꞌlống ꞌmá ꞌhọt ta, ải ơi, hả ꞌnọ. Ải ꞌnị ải té pên sai ꞌcú dang đường, điêu ꞌnọ ꞌnhính chăn ơi, pên đường ꞌcú ꞌquám sương, ꞌpưa sáng ꞌnọ, ꞌnọng ꞌhặc ta. Lo ải đứa chaư điêu ꞌpi ꞌnị ꞌnọ. Ải ꞌcứ ꞌtố tứm pay, ꞌviạk ꞌmặc thú Quảng Tong, ꞌmứng ꞌnị ải ꞌsới ꞌnọ. Hả, ôi, ôi, ải, ải ơi, pên ꞌsứ chắng é ꞌva ꞌcứ pên é nhảy, súc suôn dú ꞌnớ Quảng Tong, ꞌcứn đảy hả bun ꞌpắn ꞌnhính ơi. ꞌMí ꞌviạk khắt khỏng, Quảng Tong ải chắng hé ꞌcứ é nhảy lốc quân à, hua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, bất đắc dĩ tí bà nó, ꞌnhính ơi, ꞌchư hạc đà, nó ai chaư điêu, ai nô. Bà ꞌmí ꞌviạk săng é nhảy, ꞌcoi ꞌtố ꞌnhính hu, ꞌcọ ꞌnị hạc ơi nô. Ăn bà ꞌháu ꞌtẹ ꞌló ngắm bà é hảư pên ưn. Keng ꞌnọng ꞌmí bón ꞌtáng dam ꞌsịn ꞌnị, hua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, ôi, đất đô có bà nó ꞌnhính chả ơi, bố bón có bà nó là. Lo ai ơi, ꞌnhính tô pô háng uôn, ꞌchí ꞌnô, ꞌnhính ꞌmôn pô ai pê tang, pô háng nả. Lo ꞌpứng ꞌnọng, pô tiếu mẳn, nhớ ꞌnị ꞌnị ơi, ꞌpứng tiếu ai khó khăn, tô ꞌpứng hên pô. Ai cao phá ổ, lo ꞌpứng màn sao ꞌnọng bắt tán quan tưởng, ai nả quan ꞌnị ơi, ꞌchư chả ơi nô. Song ꞌháu ꞌnị pên té ꞌnhính báu ꞌchư ꞌcốn sắm pun, ꞌmứng ꞌlọ pên đốc quán hạc ơi, ta đảy ꞌnhính nô. Pên té ꞌnọng ꞌéng ꞌlọ ꞌmắn báu ꞌchư ꞌcốn sắm pàn, ꞌmứng ꞌnị ai sơ ơi, hu chắc ꞌnọng pên ꞌmẹ ké ꞌmứng ꞌchí báu săng đé nô, hua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, pên té phải. Lo ꞌmắn ꞌnọ ꞌmắn ók gà kiẻo, ꞌmắn lo pên đơ ꞌnị bứ, pên té hák yau ꞌnọng, hák yau cai, ꞌquá lắp báp, ꞌchu hák ꞌmí chaư điêu, pí ơi nô. Hả, ôi, ai sơ ơi, hu chắc ꞌnhính pên ꞌmẹ ꞌpá ꞌhướn ꞌtáng cai, ai ꞌchí ꞌnéo ꞌquám ꞌmá ổ, săng đé hạc ơi nô. Hẳn ꞌva ꞌlọ ꞌnhính ꞌcọ ꞌlọ ꞌmá lai ꞌnhính khổ, Quảng Tòng ꞌva ꞌmá khổ chếp chaư, ꞌcứn đé sương ꞌto ai é nhảy, lá tán uôn ꞌnọng nẳng nả, hua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, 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 ꞌnhính té ꞌlọ là. Lo ai ơi, pô ai mạc ꞌnọng, ai ꞌnọng lê tủm chê, chắng ꞌnhính ꞌnọ, ꞌcọ hả ꞌnọng váng ꞌquá, pí ai ꞌchí sẵn sàng, pí tán đả, lo ꞌpứng ꞌnọng, pí ói hua cà, ꞌmứng ꞌnhính ꞌpá, ꞌmứng ba na. Xin té ꞌlọ hả ꞌcới ꞌnhính té pô yau băn. Hú chắc ꞌnhính yau băn ꞌnị, chắng hé ꞌmí lai ꞌcốn ꞌmá tán ꞌnị, ai sơ ơi, hú chắc ꞌnọng yau băn, hua na chắng hé ꞌmí lai, ꞌchái tham hả, tiếu tô đuống bản thôi na. Hả ꞌva pên ꞌsứ ꞌlế ꞌto pên ꞌlụk, ꞌcứn đé hả, hua chaư ꞌmứng chắng hé pên súc suôn, ꞌcứ đá tán nhảy ꞌhại, ꞌcứn đé hua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, bất chắc ꞌsứ ꞌchí ꞌva ꞌnọ, ꞌnhính ơi, bun tán ai ổ. Hơ, ơ, ơ, ê, ba báu ổ, sum ban, té ꞌmắn báu ꞌnua ꞌnị hả ꞌcới, ba báu tô ꞌluống sương, ꞌmắn báu ꞌnua cáu kiẻo, phaư ꞌcọ é tán ổ, pên ban văn hóa ꞌluống sương ꞌlụk ꞌnị. Song ꞌháu ꞌnị báu ꞌchư ꞌcốn sắm pun ꞌcứ đaư đê đà, ꞌnhính a bun ꞌpắn ꞌnọng ơi, ꞌnhính té báu ꞌchư ꞌcốn sắm pun đaư na. Ba ꞌmá ổ ꞌmẹ ké té pí lả, nhá ꞌcứn ta ꞌmá sông, ꞌsịn ꞌnị ai sơ ơi ꞌnọ, hua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, bất chắc ꞌsứ ꞌchí ꞌva ơi, ꞌnhính ơi, ta nhắc ủng. Lo, báu ký thiêu lo ꞌháu ꞌnị ꞌnị, cai ꞌnhám bếp báu tăn, ꞌmá đe lo, cai ꞌnhám ꞌpắn khăn ꞌlua. ꞌHáu ꞌnăng ꞌmặc ủng, lo ꞌmọn ꞌmo bản đồ ꞌhọt Thái Lam, ꞌsịn ꞌnị ꞌnọng, hả ꞌtếng, ꞌpắn pí ơi ꞌnọng. Ơ, ơ, Ê, ai ơi, ꞌhụ chắc ꞌnọng pên ꞌme cang đồng té pi ꞌla, ꞌchí ꞌnéo săng đảy hả bun ꞌpắn ꞌnhính ơi ꞌnớ. ꞌHụ chắc ꞌnhính pên ꞌme ké nẳng cang kéo té pi ꞌla, ꞌchí ꞌnéo ꞌquám tham săng đảy hả ơi, ꞌnhính pên phác cát ké báu pên bông ꞌcứ đaư ꞌnớ sai ꞌnén ꞌnhính ơi. Khuôn ꞌnhính đó hả ꞌcứ pên sáo nông thôn, pên ꞌme ꞌpá nông thôn ꞌtáng cay, ai ꞌnhá ꞌnéo ꞌquám ꞌmá ổ, ꞌto ꞌnớ báu ꞌchí khổ quảng tong té ꞌcoi tắt ꞌquám ta ꞌsịn ꞌnị song ꞌháu ꞌna, ꞌhua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, ôi, ꞌpi ꞌnọng ꞌtứ nẳng lo khó ꞌhẹn ꞌnhính sáng mai, có ꞌnặn ꞌnế ꞌchu ới, ta lai ꞌpi ơi ꞌnọ. Song ꞌháu té báu ꞌchư ꞌluống tản, ꞌluống ꞌchí ꞌmặc săng đảy hả ơi, báu ꞌchư ꞌluống ꞌmặc té ꞌluống ꞌchí au ꞌcứ đaư ꞌna. Song ꞌháu ꞌcọ tản ꞌquám báu ꞌvạy ꞌquén ꞌnặn ꞌnế ꞌdệt ưới, kéng ꞌnọng hảư ꞌmí bón ꞌtáng dam đón ꞌna, ꞌhua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌpi ꞌmặc ꞌmướng ꞌnọ, ꞌpắn ꞌnhắng đảy kin khảu. Lo ón ꞌnớ ꞌmắn đảy ꞌpa lai ꞌnị ꞌnhính ơi, sương ꞌhua ꞌcọ ai pêng pay, pé sáng ꞌpứng ꞌnọng ꞌsịn ꞌnớ, ꞌpắn ꞌnhắng đảy kin khảu. Lo đóm so lo tắp, tắp ꞌto ꞌnọn ꞌnáng ꞌsịn ꞌnớ, ꞌva ꞌnọng pé ꞌchí ꞌmáng sia, báu sóng ꞌsốn hả lả. Dăn ꞌto ꞌnọng é cộp lai nảu, lai ꞌlạ nước ꞌmá nói ꞌquám sương, nước ꞌmá ꞌnọng ơi. Khót ꞌnặn té lả ꞌnhá ꞌva ꞌnớ, ai ơi, ꞌngá ꞌnặn té đả ꞌnhá diêu ꞌí, ai khắp sớ phaư ꞌcọ hả ꞌva ꞌmặc ꞌpắn cáu kiẻo. Hê ꞌva ꞌcốn dú nẳng thiện hả, ai hả ꞌmặc ꞌcốn điêu ꞌmứng ꞌnặn ꞌnị, ai ꞌcọ hả ꞌva ꞌsịn ꞌnặn ꞌnị lả, ꞌnhính ꞌngá ꞌnhính ꞌcọ ꞌluống sương ꞌnhá ꞌpắn chaư ꞌnhắng chứ ai ơi. Ôi, ôi, đới ꞌcốn ai đó ngắm lai, ꞌpộ ꞌnhính đứa biêu. Té đó ꞌpá ꞌcốn ꞌmặc ơi, ꞌmự ꞌna ꞌnọng ta ái té, cắm sí tháo ꞌcoi bít song, ꞌí ꞌchái sớ ꞌsịn đi. ꞌPá đảy khắm ꞌmeng song lo, ꞌnọng pé sí bít song păn lả, ꞌva ai đảy khắm ꞌmeng ꞌmá ꞌcoi bít sí păn ꞌnhính ꞌnớ ꞌsịn đi. Ôi, ôi, ꞌchớ ꞌnặn ꞌna ꞌnhính căn ơi, ꞌmứng ꞌva khảu. Đó hả căn đéo có ta đảy kin khảu, lón lẻng ꞌnáo ꞌsịn đi, kin khảu ꞌpá ꞌvạu. Đó ím pum nó đảy ꞌsịn đi, báo đảy, bá mày coi chướng căn ꞌsịn đi. Ai ꞌnưng chứ quảng ta báu đúm sửa đong, cứ đa đo kiểu đo chuối đang tán quang sương ai ơi. Ơi, ꞌcứn pên ꞌsứ ai chắng báu chứ nẳng, khó then ꞌquám sáng chiêm ꞌsứn ꞌsịn đê ꞌnọ. Ôi, ꞌmự ꞌna ꞌnhính chắng ai, ꞌva ꞌna ꞌchí ꞌmặc ai ꞌnớ. ꞌVa ꞌnáng ꞌmặc ai té tai khắp ꞌhụ căn khả, ꞌcọ ꞌnáng ꞌnọ ꞌmứng ꞌva ꞌhịn ꞌnị tai khắp ꞌna. Lỏ ꞌsứ ai đó, pán dưa ꞌhụ ꞌpá pưn ꞌhịn ꞌnị, ꞌviạk ꞌchu tốc cỏng đang ꞌnọng đả chắng ꞌva pên đua. ꞌHua ca tốc cang ꞌmướng cảu, phiếu ꞌcọ ꞌnáng ꞌnọ, ꞌpi ꞌnọng ꞌchí ꞌnéo ỉn, ꞌsứ ai ai chăn ai chảu ꞌsịn ꞌnị. ꞌChí hê ꞌviạk ꞌchu kin mák cưa à, ꞌhịn ꞌnị ꞌnhính ꞌnẹ ꞌngớ, ꞌchí ꞌnớ ꞌchá sư kin mák sản, đa ꞌviạk đả, ꞌchá ai lỏ báp ꞌtọ pum đuối lỏ ꞌquá tôm ta ai. Ôi, ꞌnọng báu đảy ꞌviạk đả kin mák cưa, ꞌmự đaư đé ai sư ơi, báu đảy đưa ꞌmứng kin mák sản đa ꞌna. Ôi, ôi, ai cáu ꞌchớ ꞌmứng pên ꞌme ké ꞌtáng ꞌmạy đu lo ꞌnhính ꞌchạư, ꞌchớ ꞌmứng pên ꞌme ꞌpá ꞌhướn ꞌtáng cai ꞌtáng ꞌtan, ꞌtáng ꞌtan ꞌtan, băn ꞌmí băn hua ꞌnưng sương ꞌlẹo lo ꞌới. ꞌChớ ꞌnặn ꞌna ꞌnọng đa ái ới, ái pay ꞌcắm Hà Nội ꞌnọng đa ꞌcọ ꞌtáng khé ꞌnăm lom ái ꞌnặn ꞌnị, bun ꞌphắn ꞌpi ꞌnị ꞌnọ. ꞌChí quết ꞌnọ cái sự pên ꞌnọng đa ꞌsịn ꞌnị, ꞌmá ꞌchư ꞌchớ khảu sú pả sum son pên cai pua ꞌmía ꞌsịn ꞌnị. Há ꞌva là ꞌhắn chăn ới, ꞌchí ꞌva ꞌpứng tó ꞌchu, ꞌcốn ꞌphắn ái cắp ꞌpứng lai lăn, ꞌpứng tó phun pên pản báu ꞌmí lai ꞌvẹ. ꞌPi ꞌchí kẻ sáư ꞌnọng, ꞌmắn mết khảu ꞌhí ꞌhứ ta lai ái ới. Ơi, ái chắng ꞌcoi tả sú ꞌnọng hảư ꞌmắn mết khảu ꞌquán ꞌmướng ꞌí hák ới ꞌnọ. ꞌCốn ꞌva ới, ꞌchớ ꞌnặn ꞌtẹ ái ꞌná ꞌnọng đa lo ꞌpi ới, ái tiện tai ꞌchí song ꞌnăng ꞌvạy ꞌngáu ꞌcứ ꞌnạ đé ꞌchu ới ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌchí hả ꞌto khé ꞌtáng da đô, ái báu ꞌchư ꞌmí máy cam ứn ꞌcá đé ꞌchu hả ꞌva ái ới, ꞌpi ꞌnưng ꞌmí cẳng điện thoại đen trắng ꞌnị. Song ꞌlốm cai ꞌnị ꞌchí hót ꞌchớ dản ꞌto hót ꞌchớ lai, trôm ꞌtáng ꞌto ꞌlen phao. ꞌPi ꞌcọ ꞌmá ngắm ước nẳng, đáng ꞌnị ꞌchí khó hên ꞌcốn ꞌnị chom ta ái à. Ơi, ơi, ꞌcốn đắc giỏi, văn hú hát chang ꞌtố ꞌmuôn lai, ꞌvái ꞌcứn đế hák ới ꞌnọ. Ôi, ꞌchớ ꞌnặn ꞌmướng ꞌva đê, ên ꞌnhính ới, ái sư, ái sư, ơi. ꞌChớ ꞌva khé ꞌtáng số điện, ꞌtẹ dản ꞌto pương ơn ꞌmướng ꞌva đé bun ꞌphắn ꞌpi ới ꞌsịn ꞌnị ꞌnọ. ꞌLẹng ꞌsé ái ꞌchịu khó au máy da đô, khé ꞌnặn ꞌchí hên ꞌnọng ꞌsịn ꞌnị ꞌvới, ta ꞌva ꞌngớn đú khổ. ꞌCọ lông ꞌphạ ꞌháu ꞌcọ báu ꞌchư ꞌchí ꞌmặc ꞌphắn căn ꞌnọng hák ới ꞌmướng ꞌva đé ꞌnị. ꞌChớ ꞌnặn hua ta ái ꞌcọ báu ꞌchư téng ꞌmí lắc ꞌmí băn, ái ꞌnớ kiêm đảy lai khoản, ái kiêm đảy ꞌmắn ꞌhao au cảm ứng hên ꞌngáu ꞌlẹo lo ta lai ái ới. Hả ꞌva ꞌmá hên téng ꞌnớ hên chăn nả, téng chăn cá tạp, chăn bể ꞌcốn ꞌmá đé, chăn cá sụp, hoặc tạp. Kiểu ꞌnáng đẻng kính ꞌnặn hả. Chăn cá sỏi, ꞌmá ꞌpọ ꞌchu kéng bịn ꞌtóng ꞌnặn đi ta lai ái ới. Ơi, ꞌpá ꞌva ꞌnị ꞌnạ, ꞌnhính ới, đét phák ꞌchí ꞌmắn ꞌcọ ꞌpá đét chăm cản đảy tản ꞌchu ꞌtẹ ꞌchí phít hua chaư ꞌmá ꞌlô. Ôi, ái ꞌcọ báu ꞌchư ꞌchí ꞌtóng au ꞌchương khong đi sủ, quảng kim tốc ꞌnị ꞌnhính chăn ới, ꞌphạ phốc ới. Sủ ꞌchọ ꞌháu ꞌchí ꞌhuôm khô ꞌnén ꞌquá, ꞌmự bẻn ꞌmự ꞌtóng sót sớc căm, chăm tưng ꞌmưa. ꞌMưa sung kéng sửa, nó sông ꞌháu ꞌnặn ꞌná, ꞌnọng hák ta, chắng đảy ꞌmạy lai sung. ꞌNón ꞌcứn ꞌnhắng ta lắp lai, nó ét ꞌtố ꞌnọng, ꞌchí ꞌva tán ổ, ꞌnọng ꞌmí pho đa, đa dú kén chăm. Ăn ꞌva báu ꞌchư ái téng ꞌmặc téng băn, đa ꞌmặc ꞌphắn ꞌcốn kiểu, ꞌpi báu ꞌvẹo, ꞌnọng đa ꞌsớ đán quảng ꞌnón ꞌnị ta lai ái ới. Ơi, ꞌsịn ꞌtẹ a đa, ꞌnhính ới, sai ꞌnén ới. Ôi, đéo hák ới, ꞌpá bing bón ngắm pay, tô ꞌquám lai khoản. ꞌChớ ꞌnặn ꞌnọng ꞌpéng ới, ꞌmứng chắng ꞌva đé, ꞌcốn ꞌmặc ới, hên ꞌto ái sư pák tản, ꞌto đếc ꞌnọi khửn, đi ớn ới bảng, ꞌchí ꞌnị ꞌnọng ꞌpéng ꞌchí ꞌmá quay au, ꞌmé tăng nả. Ta sư đảy, đuổi ꞌcốn ꞌnhính ꞌnị tai pay sia, ꞌchí póng ꞌhọt ải ꞌsớ dú lai chong, sia táng póng ꞌtộ, ꞌtưa ꞌnưng báu chắc ꞌchí ꞌmá pá ổ. Lo ải ꞌmắn ꞌlẹo ók ꞌmá ꞌsớ bang đé sín ꞌnị ta đảy, lo ải ơ. Ơi, ꞌquám ꞌlặc ꞌnị phaư păn máư ꞌlế, ải ꞌsớ ơi, ꞌquám băn ꞌnị phaư hảư ꞌmứng ꞌcọ ꞌnị ꞌnọ. Ôi, ꞌchớ ꞌnặn ꞌnọng ꞌpéng ꞌnăng ꞌlế đing đam, ꞌhọt ꞌhướn quê đảo. Ải ꞌhịn ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc ới, ꞌnọng đing cảu, đam ꞌchu ꞌhướn đảo, ꞌiếu ꞌnị ꞌiếu ꞌnặn ꞌnớ. Chăn ꞌva ꞌhướn ải ꞌnọ ꞌchí phun pha khẻo, báu ꞌmí sơn đươn, ꞌtáng ꞌmí bới phun tốc ꞌhịa, ꞌsắm ꞌchái ꞌháu ꞌva tốm pí. ꞌVa ꞌnhắng pay báu đi, ꞌchí lốm ꞌchán ca ꞌva ꞌnọ ꞌquá nả, ải ꞌquá ꞌnọ ꞌmướng săn, ꞌtọ bắn pao đen đít pay ꞌhướn ꞌnặn ha. Hák ꞌva báu ꞌme ngắm ꞌpướn pay, báu ꞌchư ꞌviạk ải pên ꞌchu, ꞌnhính ꞌquán kiẻo, ꞌnọ ꞌchu ới ta đảy, ải ơ. Ơi, ăn ꞌnị ꞌlọ ꞌquá ꞌchái chăn ơi, ꞌmứng chắng ꞌmá chang khắp lả, chang báy ꞌcọ ꞌnị ha sai ꞌnẹn ꞌnọng ơi ha. Ôi, báu ꞌchư ꞌtiọng dống sủ, ꞌchu ꞌmự ꞌlọ ók tin, ꞌmự đi ꞌnhính ơi ta đảy, pí ơi ꞌnọng. ꞌNọng ꞌpéng ꞌnung ꞌva ꞌme ꞌcu ꞌhứ ꞌnọng ꞌtoi đing đam, ꞌtoi ꞌpéng ꞌsáo ꞌmá dang ꞌva ꞌnớ ải ꞌsớ ꞌnớ ꞌnọng đing cảu. ꞌNọ pay đi hảư ꞌnọng hảư khuôn ꞌcứn ꞌnặn ꞌnớ, ꞌchu ꞌhặc ải ꞌnớ chaư điêu, pí ꞌnị ꞌnọng. ꞌCứ té tẳng ꞌmự ꞌnặn ải ꞌmự păn hên, ꞌchí ꞌnị bới ꞌchu ꞌhặc ꞌva ải ơi, ta ꞌva sao chắng ngắm đón lêng, pí ải báu păn kiẻo. Pí ꞌnọng păn ꞌsớ siêu, ꞌtoi ꞌme ꞌva ꞌnạp ꞌpốn ké ta lai ꞌhịn đi chaư điêu, ải ơi. Ôi, ꞌva ꞌhụ chắc ꞌnọng pên ꞌme ké ꞌnhá ꞌva ꞌvạy ꞌnớ, ꞌchí pắt sáư ꞌsáy chôm ꞌnặm, ꞌchu ꞌnị ꞌlọ ꞌquá ꞌhặc ới ꞌnọ. Ôi, ải ꞌcọ ngắm ớc nẳng cuông ꞌtong đam, ꞌtoi ꞌnọng ꞌpéng ꞌmí ꞌquám bua sín ꞌquá ꞌnọng ơi. ꞌMí ꞌquám bua té hưng, pốc ꞌlống păn hảư ꞌmứng sín ꞌquá ꞌnọng, ꞌmá chếp ta nẳng, ꞌcưa ꞌnọi ải ꞌmặc păn hiẻo ꞌmứng ꞌquá ꞌnọng. Pên ꞌsứ ꞌnị ải ꞌnăng báu hên ꞌpéng hák tư ta ꞌnọi, hák ꞌmón ứn ꞌsứa hên đế hảy. Hák tứn đung đô ꞌmưa đaư ꞌmía ꞌla ꞌnhắng ta, ꞌmứng pên săng ải ơi ꞌcứ chắng nhay sưng. Ải chắng ꞌva ca ꞌmía ꞌpéng ꞌnọ, ꞌcu pên săng ứn ꞌnớ cuông ꞌmưa, ꞌpộ ngắm ꞌhọt nả, ꞌtoi ꞌme ꞌva ꞌnạp ꞌtóng ꞌhéng kinh nhay. ꞌVa ta ải pét tai, dú đú lom hỏi, ngắm ꞌhọt ꞌchu khen suối, ꞌchí dú ꞌnón yên đảy đi, ải chắng ꞌva sính ꞌnị. Ha báu ꞌmen ꞌchu ꞌcọ ổ, té ꞌchạu ꞌnăng ꞌlẹo ꞌquám sia ꞌlẹo ꞌquám ꞌngớ chaư điêu, ꞌnhới ꞌnọ.